Wagahan daan tun page mi ay payo mi, page mi tun ad Hingyon, page mi ay payo mi, page mi nibabaw. Ay daniot aya te taya madag-a hagophopon da ad uwani. O ta hay yagiyagab di kulu ti dana lidol pop mo hi bigi mo. Ta hay mundawa ti lamut ti uyo mo. Ta hay muntubutubu, bumalukaya, madudua, maliligan da tok na ya binumga te. Taya o di kinol ya awina nawa nan hagophop taya aya un wagahan tutun page tu ya payo tu tun ad Hingyon. Wagahan da bo tun punhabalan mi tun ad Hingyon. Mu daniot tuwali ta hay lumma mo a. O ta hay puntindan di unga tun dola mi tun ad Hingyon. Te taya winagahan daan punhabalan mi tun ad Hingyon. Wagahan da bo bongbungan. Imma ti papalang ya bitayu. Hay bumga ta hay puntindan aya di unga tun dola mi tun ad Hingyon. O intirok na tun maniri ad Lagud di ad Daya, te taya winagahan daan bongbungan di papalang. Ituwe wagahan di pagepage tun ad Hingyon. Kopi na, napunan. Yang kopi ya. Kanan, kanan. Duwa, kanan duwa. Lukti yo mere napuna. Maid umat tanai oli tau, maphod hidiye, culan. Maphod. Ya, maphod hidi. Tomboy hidiye, tomboy hidi. Matuloy di, tadi matuloy. Pawi mihinan len, ebi makimaki, hongan di pagi puti. O ya. Adi ayu munhawangan te Pambansang Awit to inda ni ya tumatakdog nami nan munlinya tau. Atong bangawan yo, adi ayu manayo. Ay, bangaw, anak ka doon. Ay, baka sanayo. Praktisan nyo ulit. Dayuan na, Roma, bato ni Pisoni, dayu ka dume muni contest hi munisipyo. Itu amun training ayu kustu.